Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 10, 2025, Tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Falam khuapi laknak ah ralhrang 200 tlun an kai. Mindat le Tidim ah bom an thlak ih mi 12 an thi. Rualvah thum pawlin rapthlak sinsin ralhrang do an tum. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi 27 tlun an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi laknak ah ralhrang 200 tlun an kai. Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak sungah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in caan reipi sung kan rak kharh khummi ralhrang kawngsil pawl in netabik umhmun an khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu a liamcia April ni 7 sun ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan rak la thei. Khuapi lak davawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun an fate, an nupi le hriamhma ngahtu pawl cu tansan in an tlanhlo. Falam khuapi lak davawknak ah ralhrang minung 200 tlun kan kai thei a si, tiah Chin Brotherhood sungtel Falam peng sung ih hrambuntu Chin ralthuam kai pawl kom pakhat a simi CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun Chin World Media ah a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak hi a liamcia ni 9 November, 2024 kum ihsin kan rak thok ih, ni 7 April, 2025 zing lamah Falam khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan la thei. Falam khuapi lak davawknak sungah ralhrang kawngsil pawl cun ralhrang thazaang bet awknak 2024 kum December thla ah ṭum khat, 2025 kum February thla ah ṭum khat, 2025 kum March thla ah ṭum hnih tiin ralhrang thazaang mipum 200 tlun an bet aw nain ralhrang thazaang an bet awkmi sungah ralhrang mipum 150 pawl cu Falam khuapi kan lak hlanah kan rak kai thluh thei. Tuidim hmunah ralhrang pawl ih Khalaya 268 Battalion Headquarter ih nauhak le nunau hrekkhat hriamhma ngahtu an tansanmi minung 50 pawl khal kan kut sungah an um. Hramlak ih tlansuaktu pawl khal kan kai thluh zo ruangah ralhrang minung paziat kan kai thei timi cu a rei hlanah fumfe deuhin kan phuang leh ding a si. Ralhrang kan kaih ciami pawl hi mipum 200 tlun an si. Caan reipi sung kan rak kharh khummi Falam khuapi sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih Khalaya 268 Battalion Headquarter pi an sunlonak dingah ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn ṭum 1000 tlun bom in thlak vekin ralhrang thazaang mipum tam zet bet aw in an humhim aw rero nain Falam khuapi cu Chin ralthuam kai pawl kom paruk komkhawmmi Chin Brotherhood CB le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan la thei. Chin ramkulh Falam khuapi cu ralhrang kawngsil pawl in April ni 8 zing lam nai 9 hrawngah ralkahnak vanzam thawn ṭum khat bom an thlak nain, cu hnu cu vanzam thawn bom an thla nawn lo, tiah Chin ralthuam kai pakhat a simi CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun a sim. A liamcia 2024 kum November ni 9 sun ih an rak fehpimi Falam khuapi lak davawknak cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in thla nga kimnak April ni 9 sun ah Falam peng zaten ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si, tiah Chin Brotherhood lam cun April ni 9 sun ah official zetin thu an thanh. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak davawknak an fehpimi sungah ralhrang minung tampi an themfai ih ralhrang nunglai minung tampi an kaih thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuampi telin ralthuam fate, jammer, pehtlaih awknak cet thilri, cerek le raldonak hrang ih hman pawimawhmi tampi an laksak ngah thu khal leitlun mipi hmuh ding rori in video thawn an tarlang. Mindat le Tidim ah bom an thlak ih mi 12 an thi. Chin ramkulh saklam hmunram sung ih um Tidim peng Saizang khua cu April ni 9 zan ṭim nai 12 hrawngah ralhrang kawngsil pawl in ti hrim rori in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung paruk an thi, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um tualsung mi pakhat cun Chin ramkulh Tidim khuapi thawn peng 7 hrawng hlatnak ih ummi Saizang khua tla cu davawknak zianghman um re loin ralhrang kawngsil pawl in ti hrim rori ih bom an thlakmi a si. Ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangah innsang khat ih mipum paruk an nunnak a liam ih minung pakhat in hriamhma a ngah. Tualsung mipi pawl ihmuh thaw zet ih kan ih that lai ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom in thlak. Innsang khat sungin minung paruk an thi. Nunnak liamtu tla cu nauhak le kum upa lam an si. Innsang khat ah minung pakhat lawng a nungdam. Ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangih nunnak liamtu pawl tla cu Pau Sian Kham, Cing Sen Don, Kham Hau Van, Cing Sian Nuam, Suan Daih Sian le Kim Daih Piang pawl an si, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang kawngsil pawl in ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi hrekkhat pawl cu beunak hawl in hramlak ah ral an tlan thluh ih ralhrang kawngsil pawl in netaih bom an thlak sal pang ding khal an phang zet. Ralhrang kawngsil pawl hin Tidim khuapi sung lawng an control thei ih khawte lam cu dothlennak sualtu Chin mipi ralkap pawl in an control thluhmi a si. Cuvekin Chin ramkulh thlanglam hmunram sungih um Mindat khuapi kiang Phi khua cu April ni 9 zan ah ralhrang kawngsil pawl in ti hrim rori in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo nauhak minung pahnih le pastor pakhat telin minung paruk an thi, tiah Mindat tualsungmi pakhat cun a sim. Hi thu ah Mindat tualsungmi pakhat cun April ni 9 zanlam nai 8 le minit 44 ah Taihne 4 Phi khua cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak jet fighter thawn pawn 500 a ritmi hmangin bom an thlak. Nai 9 hrawng khal ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn a ṭum hnihnak pawn 500 a ritmi bom an thlak lala. Ralhrang kawngsil pawl in Chin ramkulh Mindat khuapi kiang Phi khua ih raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah innsang khat ih minung panga le pastor pakhat an thi. Cuih tlunah tualsung mipi minung pasarih in hriamhma an ngah. Nunnak liamtu innsang khat sungah nauhak minung pahnih telin minung panga an thi ih Pathian hnaṭuan rero laitu Pastor Si Thang khal a nunnak a liam ih tualsung mipi minung pasarih in hriamhma an ngah. Cuih tlunah AG biakinn telin tualsung mipi umnak inn 10 khal a siat thluh, tiah Mindat tualsungmi pakhat cun a sim. A liamcia February ni 11 sun ihsin thawk hmunram um tualsung mipi raltlantu pawl cu Mindat khuapi sungih um sal theinak le tundin salnak hnaṭuan khal Mindat peng sempi uk hruaitu pawlkom le CDF Mindat pawl in hmalaknak an rak nei rero zo. Chin ramkulh Mindat khuapi tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in khuapi lak tawawknak an rak fehpi hnu ah ni 21 December 2024 kum ah ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an rak la thei ih ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si zo, tiah thusuahnak khal an rak tuah zo nain ralhrang kawngsil pawl cun March thla ihsin thawk ralkahnak vanzam thawn bom an thlak phahphah lai, tiah hmunram um rinsanmi pakhat cun a sim. Rualvah thum pawl in rapthlak sinsin ralhrang do an tum. Tuihsun April ni 10 sun ih thlengmi Arakan Army, AA ralthuam kai pawl ih kum 16 kimnak nipi caansar an hmannak ah MNDAA le Ta'ang National Liberation Army, TNLA pawl cun AA ralthuam kai hnenah sunlawihnak capi an kuat. Cuih an cakuatmi sungah cun MNDAA, TNLA, AA tin rualvah pathum ih kan komkhawmmi pawlkom pawl cu harsatnak le dokalhnak, tukforhnak le soiselnak rapthlak zetzet in kan tuar. Cucingin tuihsun ni tiang pakhat le pakhat thlauthlau lote hmunkhatte ah ralhrang doawknak sungah kan teltang thei. Cuih kan lungrualnak langhternak ah tiin 1027 Operation pi khal kan fehpi thei. Kan rat paltangmi lamzin pawl van zoh sal tikah hminsin tlak zet tampi an um ih nehnak thantar kan zarmi khal tampi kan hmu thei. Tuihsun ni tiang hmunkhatte kan feh tlang thei vekin hmailam caan khalah kan rualpi ṭha le kan hnaṭuanpi AA nanmah thawn ralhrang doawknak kan fehpi vivo ding a si. Lungrualnak kan sersuak vivo ding a si ti khalin nan hnenah thutiamkamnak kan neitu Arakan mipi pawl hrangah maten ukawk theinak, mai hmailam maten tuahsuak theinak ding hrangih sunmang nan neihmi pawl khal tuihsun ni tiang cawl lo rori in nan fehpi. Cumi hrangih ṭuanvo neitu Arakan Army sungtel zaten dothlennak sualtu AA ralkap dinpi ih thazaang petu, lamzin a phunphun hmangih bomnak petu Arakan tualsung mipi nan zate hnen khalah sunlawihnak kan lo pe ih ramkhel thu ih ruahsannak nan neihmi pawl khal a rei hlan rori ah nan kut sungah a thleng ding ti khalin kan simtu cuih tlunah kan ih saklam unau thum pawlkom pawl ih kan tuahsuakmi a dang hnaṭuanpi ralthuam kai dothlennak sungih telṭang khawm mipi ralkap pawl thawn kan fehpimi 1027 Operation khal Myanmar ram sung ralhrang kawngsil dokal ih cangvaihnak tuahtu ralthuam kai pawl in ralhrang thuneihnak kan paihthlak theinak dingah le A ṭha bik lamzin hmangin kan rak fehpi thei i, dothlennak sualtu zate lungkim tlaknak thawn kan ruahsanmi le kan sunmang pawl cu a tak ramin kan tuahsuak vivo ding a si. AA ralthuam kai pawl thawn kut kai aw in hmai kan nor vivo ding a si. Cumi hrang khalah timtuah ṭen kan um zo a si, tiah saklam unau thum pawl kom a simi MNTJP, MNDAA le PSLF, TNLA pawl cun AA ralthuam kai pawl i kum 16 kimnak nipi caansar an hmannak ah sunlawinak capi an kuatmi sungah an ngan khum. Ralhrang i bomthlakmi ah mipi 27 tlun an thi. Sakai ramṭhen Wantu peng sung i um Nan Khan khua cu ralhrang kawngsil pawl in April ni 9 zan lamah ralkahnak vanzam thawn pawn zangah a ritmi bom panga thawn an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 27 tlun an thih hlei ah tualsung minung tampi in hriamhma an ngah, tiah hmunram um buaipitu pawl cun an sim. Hmunram um dothlennak sualtu PDF sung i ṭuanvo neitu pakhat cun pehtlaihawknak lamzin thar le tualsung mibur pipi umnak pawl cu April ni 9 zanlam nai 3 le minit 30 ihsin nai 6 hrawngah ralhrang kawngsil pawl cun tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang kawngsil pawl in tihrim rori in tuvek i bom an thlak theimi hi thuthang petu ṭalan an um ruangah a si ko. Tuvek i thuthang petu cu kanmah lamin kan zingzoi rero lai i kan kai ngah pang a si ahcun a him lo zet ding, a phu tawk hremnak kan pe ding a si. Ralhrang kawngsil pawl i bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu ruak 27 kan hmu zo i tufanga pehzom in kan hawl rero lai ruangah a tlun i kan tarlangmi hnakin tualsung mipi nunnak liamtu an tam hrih lai thei. Curuangah a cekci in kan rel thei hrih lo i tualsung mipi nunnak liamtu minung 27 tlun an kim ding. Ralhrang kawngsil pawl cun ṭum hnih bom an thlak. Ṭum khatnak ah raldonak vanzam pathum thawn veili bom an thlak i neta veikhat thawn bom an thlak sal. Ralhrang bom thlaknak ruangah a siatmi in themfainak kan tuah lai i bom an thlak sal ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tampi an umnak a si. April ni 10 zinglam tiangah in siatmi kan themfai rero lai i ruak kan hmuh bet salmi khal a um. Cu hlei ah hriamhma ngahtu pawl cu kan ti thei tawkin kan tuamhlawm rero lai a si. Ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn an thlakmi pawn zangah a ritmi bom cu khuasung i um tuamhlawm awknak sizung, bazar kiang, lamzin onnak le puai tuahnak bazar kiangah rapthlak tukin a tla puak. Nan Khan khua tla cu ralhrang kawngsil pawl i kilbetnak, Wantu khuapi thawn peng 18 tluk i hlatnak, Indo khuapi le Wantu khuapi karlak i ummi a si, tiah hmunram um dothlennak sualtu PDF sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun linghninnak ruangah ni 20 sung kahcawlnak kan tuah ding a si tiah thusuahnak an tuah nain Sakai ramṭhen sung i um pengpi pawl cu nitin rori in ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak le leipar ihsin hmunram nor in davawknak an fehpi. Kahcawlnak an phuan ihsin April ni 8 tiangah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le duhtawk i ralthuampi kahnak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 72 an thi zo tiah kan rak sim. Asinain ralhrang kawngsil pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn April ni 9 i bom an thlak sal ruangah tualsung mipi minung tampi an nunnak a liam. Cu pawl thawn van kom sal tikah ralhrang kawngsil kutthlaknak ruang i nunnak liamtu minung 100 lenglo an kim zo, tiah National Unity Government, NUG cun thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.